Marcelo Chambi, jupanakaw akankapxaraki, jupanakax provincia Pacajes, municipio de Caquiaviri, cantón Achiri, comunidad Vintuyu tuqira. Marcelo Mamani jupawampi. Kamisaki hermano Marcelo, arumt'asiñäni, jallalla kipanay, walikpin purt'anwaytax hermano, kamisaki. ¿Cómo está, hermana? Kamisaki. Jallalla, hermano. Buenas tardes, kamisaki. Kunjamtawimpis purt'anwaytan, hermano. ¿Puedo hablar en castellano? Adelante, hermano, con qué hemos venido, hermano. Sí, va a disculpar, hermana, estoy viniendo de provincia Pacajes y quiero hacer una denuncia pública. Ya. Ukaru jutant'awaytnax, kullaka. Kuna. Ah, ya, a ver, kullakar katuqt'añan. Hermana Simona, kamisakar arumt'añan, micrófono past'añan. Kamisaki, hermana. Kamisaki. Jallalla, hermana. Jallalla. Ah, ¿kunjamakistas, hermana? Naru wal uñisipxit, estancia Vintuyu jaqinakawa, wal uñisipxit, papituxa nayrax sarnaqawitan, uraq puntot lucha tiempon sarnaqawitan, auxilionak ananaqas, willxampi, achiriñampi q'urawasipxan, ukwarsa, siq'ikipayat auxilio papituxa, Damas Gutiérrez, kuxanakinitan, chax, uka jan luchiri, ukapi chax mus nanki, uraqix naya derechonit, jumanakax sarxap, ukham sasakir jisqapxit, uka comunidad jaqinakax, ukat, aka La Pazaru ausenta sirjutapxi, ukat chax, Khuri Maymarax, Eulalia Tuku anakitan, mallkukasin, papituxa an lurasiwi, año 1959, ya, utachasiwi, ukat chax, uk, Rino Wañan sarakiwa, akaskax Rino Wañan pirqap, ukat chax Kalamin lurxañan sasin, ukat chaxa, uk lij mä aruma 7 de junio, Eulalia Tuku akat auxilio anakitan, mä minibuspa chhaq, lij aruma k'upsapxapxatan. Ant. Papituxa, jutamaki, rawajat antap, wawaxa, pirqarak Rino Wañan sas, ukanak q'al k'upsapipxatan. Uka aka awsi. Uraqt'aparañ munaptam. Ha? Uraqt'aparañ munaptam. Ah, janiw umax akan derechoniktat, nanakaw derechoniptx, sasaw sapxit, jumanaka. Kunata, kunata, kunat saparañ munaptam. Uka nayax, uchu 30 año ukan qantxa. Ya. Aka wawaxax, akch'at irptxa, ch'uxñat iyarux, ukacha, ukan jilsuyast, ukachax, Eulalia Tuku uka, charir warmiw, uka yuxch'a, Jesús Timachaq, uka jinaru, Laura Quintax irptasitan, Jesús Timachaqat warmi, uka mallku luri, uka, as, awsiyt akat anakitana, mallkukankiri, ukachax, uka, k'upthapiñan, as, istañpat liju, istañpat ya k'upthapisipxatan, mä sobrinax utharakiw, sat, Morista Gómez, ukaw indicatan, akham lurma, akham lurma, jichhaxa, papituxan uraqipx, kullakaxaw jilkatux, kullu uraqx, as, katuntasix, ukachaxa janiw narux mä qallpis churkitut, nayax llamayst'asaw aka wawisus, Mari wawanisas, risarisa muyusaw nayax wawisus, wawipanak, ukacha kullakaxax lij papitun qawlpax sitintan, uwijax 150, ukanak lij anxarusiwi, japum jaqinakaru, uka qarwa, khariras manqt'ayasi, uka uwij, papitun uwijapis kumarak japum jaqinakaru lij manqt'ayasi, jichhax lij alxarasxpachas qawra, uwij janiw, kullakitaxax mä uwij khart'asiñansirikis, ni mä qawr khart'asiñansirikis, nayaru lunthataw lawrurasiki uchukiku. Lunthatat tumpaptam jumaru. Janiw qallp churkitut mä pobrerux, papitun qallpalip, wachanay mas valor sawadunakay wawaxsariw. Sinsuyasi abuelona, utïwirapa, ukan sinsuyasini, ukacha Moristax k'arintxitunarux, jan wali aruna k'arintxitut. Jan wali arunakapiniw. Ukat jutna. Ukax chax apthapi, yuqatayk apthapi, madre solteratna, janiw esposonik. Ya. Aka yunkas quripat uks ma, añ thaqhasir sarasin, nax, trabajasin sarasin, nayax hasta khum wawani siqatas, mä imill wawa utharakiw, María Eugenia sat, Uka, ukan kunaw k'upthapipxatan, ukan k'upthapiñan, k'upthapiñan, nisha yatichapxatan. Ukacha, ya, uka imill wawaxaxa, inini jama uñch'ukit nayarux jayanakat, kantayka qalamp churt'iriwa, janiwa, janiw na qalamp churt'añ yat wawarux, jurupu Dios umayusay, qalamp churt'iriristxa, lij ch'akhanakpas t'unasispa, janiw sanunksispati. Nax sum uypt, ukat casacan tutar, akacht'a wawa, aka Marcelo, akamist'a qunurïskan, ukar saw sarx, casacan tutar sarxala, janiw juma chikäkirïsti sas, nar qalanakamp, hasta akham jaqacht'äwit, ukhamaw sarx, jan sarkamp, satax hasta munañapampiw sarx, casacan tutar internacionexa sasaw sarx, ukat sarx phay sasawist, aka wawaxa, ukar sa qunurïkiskan. Ukat naw isus, ukat chhaxa, madre soltera, ukat vivienda ayurit sasaw, ibut mais, ukat chhax, uka vivienda aparxañani, ukham sasaw, uka comunal jaqinakax parlasitan. Walik, hermana. Na sapatakikichaxa uka viviendax, nayas kamisarak uka ausentonakas. Hermana Simeona, a ver, jilata Marcelo Mamani jupar micrófono mayt'arakiñan. Qhanañcht'añapataki, uksa tuqin qhanañcht'añapataki pachar atipxañan, jank'ak sarxapxamistaspa. A ver, hermano Marcelo, juk'am qhanañcht'awañan, aki kunatsa aka denuncio uchawayañ munta, uka uraqimanakapiniskit, janich uraqimak ukham aparañtaki, hermano. Sí, chiqapuniw, hermana, nayax ukan, uka isk'a lugar ni cárcel que uno ve acá, mamita, ukan nax jiwas, jilasiwit ukan, janipiniw nax, ukanpin jilasta ukat, no sé qué habrá pasado. Uraqinakamapxi. Abuelojan uraqpawa, sí, de su papá. Legalmente, exacto, es de nuestros antepasados. Ahora, Jichhax uka uraqit waykasipxi, Marcelo. Kunapinxa aka hermanonakax munxchi, no sé, janipiniw entiendeñax puerqti, porque no sé, su objetivo creo que debe ser quitar, no sé, porque más allá de todo. Kunawsas uk lurjawayapxatata? Era en la noche de 8 de junio, porque maymara. Khuri maymara. Ya, ukhat q'al t'unthapitapxatan. Al Khitinakas t'unthapitayna. Ukaxa, uka maraxa, markachirinak uka. Janiw, anchhit aclarta uka mä sum. Uka maraxa, mallkhama Eulalia tuku uka señoraxani, ukatakarakit ka provincia Ingavi, uksata uka. Kullakax, no sé, kuna intencionampini, jupa obligawitan, comunarionakar t'unthapiniñan, creo que se habían cobrado, habían entrado de acuerdo para cobrar una multa, el que no va, así más o menos. A reunión. Ajá. Porque más antes siempre me han amenazado. Janiw ukax dejxañma uka lugarxa, janiw jumankit kunaw kawkiw, porque nax uka lugaranxay nasistxa. Mamaxas aclaras, creo que se Kunjampinxay, no sé. Ukax uraq papelanakasti jumanakat katusisipkarakta. Janiw ukax istikiw, niraw saneamiento mantkit. Claro, abuelo testamento jaytawayatan ukax niyas utji. Ukax, ukan kunstaskaraki uka lugarxa. Ukanay qamasin mamitaxax, entonces, no sé, kunapini aka hermanonakamp. Ya, ukax masür jumax censoyasirit sarta. Ya, ukax yaqha comunidadana, ukax aclarta, a ver, aquí, masür, abuelojan uraqparakiw, entonces, primonakaxampi, ukat, jupanakax census, chixay, ukanxay, ukat, censusiriw nax sarta, masür, warur, sábado, ¿no ve? Entonces, aka primonakaxamp censt'asiñan sas, entonces, jupanakax census, abuelon uraqpar, juparakixay nar autorisito, mamitaxarakixay, ukar censt'asinsa, sas ukat. Aka primonakax, no sé, prepotencianak apnaqxapxi, jani istxapxitutixapsa, jani jumax akar pertenecktati, kun mamax, mamax, mamampach janiw akar jutapxañmäkiti, kun sunsiranak palabra janiti, jani arusiñanak ukanak parlxapxitu, jani awkmak sarxañmaxa, kunaw kawkiw, jani kunapini pasxchi, ukat, ukhama, ukat denuncia usktaraktu, más qhipar kutt'a, ¿no? Mimar, khuri mimar, uka autoridadanakar kunstayt nax sapa mara, ukat jani aka autoridadas atentkitut, mimarkikpa, mira, aka última denuncia de año pasado, de antaño pasado, porque antes que pase más notas tengo y ahora no he traído todas las notas. Unos 10 notas ya he mandado a, en Muyus. 2022. Sí, mimarkikpa, ukat autoridadanakax kunapini paschi, janipiniw importancia churxitut ahora. Ya, icha uka uraqinakat jumanakax, hermano, lurapxaraktat, aka sapa comunidadanakasaw estatutonakax utjaraki. Autoridad lurapxañama, yaqhipacha juntas escolar wakintan, dirigente wakintan, ukanak lurapxaraktat, ukat yaqhip comunidadanakax jay ukhampin lurapxi. Aka jan uñstxta uka ya, uraqi comunal tukxpan sapxiw. Ukanakax janirakiw waskïkarakit, ¿no? Pero ukampirus janiw mä kullaka tercera edad ukarux jachayapkarakispat, uraq aparasina usarxañama ukunas kamachinakax ukachax ukanakaruw aclart'awayämäski, ¿no? Arxatarakiw, hermano. Sí. Uka jumasasktax, ¿no ve? Función social, usos y costumbres, porque ukan jaynanakax qamapstxa, nayas ukan istuyti, claro, los más principales, autoridad originaria, porque reuniones, siempre nosotros vamos, trabajos de la escuela, todos los años, claro, ahorita nos faltaría, nos faltaría autoridad originaria, Sullka Jilaqata y consejo, los más principales, eso nomás nos faltaría, pero nosotros nunca hemos abandonado esos terrenos. Kunats aparañ, ¿cuál es el motivo ahora? Kunats aparañ munaptam. No sé, no hay un motivo así fundamental, mamit, max, jumanaka jaytxapay. Jumax taykitaxtaw, ucha juma allchikirakitaw sarxam, jay ukham. Ukham más o menos, ese es su único objetivo, creo. No hay motivo pa este, amukin. Janiw ukat nax, no sé, convenxay munxapchi, uka uraqinak katusin, jupay munapachax, uka. Aka pachpa autoridadanakax jichhax, autoridades originarias yatiyaraktay juparux ampi, akham apaniwayatät jumanakax anchhit autoridad originaria utjapachatam. Ukax yatipxiraki jupanakax. Jichha, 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 akanki ukanaka. Jichhanakax janiy yatkapxit. Porque janiw sapa mara ukham istxta. Sapa mara ukham quejastxa. Ukat jichha ukham sa, ukat ukham sarakitaniw jistpi, jani, prefiero ya no molestar, porque ya me he cansado. Reunión taypinakansa, saskakipintu, ukat janipiniw importancia churxapxit. Yaqhipacha ukham, ukhama queja, aksa tuqinx, hermano, ña tukt'ayañäni wakichaw, mä juk'a tukt'ayañäniw, hermanita, pachaw atipjarakista ampi, ukat jichhaxa, wakisirakispaw, hermano, jumaxa, ukhamat jan autoridadanakax ist'sut utjapxistu Defensoría del Pueblo, utjapxistuwa derechos humanos, aka El Alto markana, wakisispaw yatiyañ uksaxanakar, hermano, porque yatiyañ wakisiwa, wakisiwa, porque yaqhipachax janiw akhamatxa t'aqhiskaspati mä kullaka de tercera edad jistanwa, akhamata jachaskañapa, mä qawqha, mä qawqha pachanakampikiw kullakaxa, jilanak kullakanaka mayt'awayxan, sarawaxakin. Janiw khitis jiwkañänit, uraqis q'ipt'ata, ni autos q'ipt'ata, ni uywas q'ipt'ata jiwkañänit ampi, mä qawqha pachanak mayt'asan jiwawayxarakin. Jay jutir saririkitan jaqix jilanak kullakanak. Khitinakas autoridades, aka pachpa provincia Pacajes, municipio de Caquiaviri, cantón Achiri, comunidad Vintuyu, askicht'añän, jan ukhamat jachayañäniti, jilanakar, akhamat pani, allchi akax sañäni, taykampi yuqamp purt'aniwayapxi, nayrux akhamat uñisnukxapxitu, uraq aparañ munxapxitu, janiw autoridades kunakax sumpach ist'asirjamäxit, porque maymaraw yatitsiw, documentonakapanitan, war jichha maraxa, ukhamakirakïna jisxapchitan, ukat janikiw jisxarakchi, pero ukampirus wakisiwa, yatiyaña hermano Marcelo, jichha autoridadanakar, inachi jupax askicht'apxarakirista. Mä istimp sawiñ muntxa, mä istimp. Porque janiw aka, janiw walpin lurxapxatan chä mama. Ukat juk'amp molestot nax. Porque mä pozo utjapxitu. Ya. Ukat uk abuelo papit paw lurawitan. Uks kuns llawintasxapxiw. Aka mamaxa jichhax jawiranakat kuna, kuna viduranakat um apasiniski. Uka fotonaks pasayama kullaka, uka jawiranakat ums aptasin, kuna uywa umanakach, uka qunchunakach, a veces jani ums llawintasxapxatana, uka. Kamachiniw ukanakax. Ajá. Walik hermana, walik hermana, inachay aksa tuqit autoridades khitinakasipxi, aka Vintuyu tuqina, ñamakis jakasipta, autoridades originarias askicht'añän akhamat, jan akhamat jachayañäniti personas de tercera edad, jupanakasapxi nanakaxa funciones sociales phuqhapta sasini, qhipachanaka yaqha comunidadnakan uk lurapxi, jani función lurapktat, usnat escolar lurkit, entonces comunidad taypinxa, phuqhaspan sapxiw akaxa, tierra comunal sapxi, ¿no ve? Jall uksa tuqinakat jiwasanakax jilanak kullakanaka, amuyt'añäni utjiwa derechos humanos, Defensoría del Pueblo, panakawa anchhasa, nayraqat uñakipt'añän, ukat jilatax siw nanakax sarnaqapxaw sasin, pero kamachinakaxa yaqhipachax juchañcharakstaspaw, jiwasanakar jilanak kullakanaka, jumata mayni tercera edad jupar jachaykipan, janiw askïkiti. Jilanak